Lokta Ishwar am palin chol pan ne. Solo mula akta bemin lo bembam tuju, hoga chambam tuju. So bemin emine, Pwnbo Ngo Noqg Ogumb, Nearer My God to Thee. Nyishi Christian bemin 123 song number dopa. So bemin sam henbo nga Sarah Flower Adams adopa. So nyem ko aksi me koi jan ba actress pa. Haba mue health al kumalai, ach lai kula, doi kam alok mue church o upa, ui kam mue pastor tugu pui gona mam tapa. Ho tugu pui gona me pastor ho am gona me kam. Genesis chapter 28, verse 11 following mue, Jacob kahani ngam, Jacob yuma mana mam, mue tapa. Waham tape kul mue namo halai, so bemin sam mue hepa. Mue inspire pa, mue so bemin sam talai. Log log ya Jisu log mue, leke leke, hoga mue closely heart ko, closely Jisu presence sam feel malai mue Jisu log Pwnbo log mue closely. Mue dolu, hab feel malai inspire lai so bemin sam hepa, hoga sam mula. Solo mula, bemin mula tugun benji do, tugun beha do, haba mula so bemin sam solo. Ho originally he ko bemin hab mula ben katu so mula, bembam tus karna. Mula ngam palin chu mula, so bemin sam bembam tus.